K'aleen aweh pa rib'ihnaal nikomonil pan Quul, re' nib'ihnaal hin Silverio Cac, pan Poqon Kaqchiw nib'ihnaal. Qahq'orik nech'oq chi riij re' melil re' komoon pan Quul, chaj reet noq xkikoj re' rib'ihnaal chi je' wili. Taqe najtir k'achareel kiq'orom wiin noq naxinb'an tijinik re' taqe nk'alna cho q'iij, wilik re' 20 haab' nib'iraj riij jenaj haaw, ma'xta chik xook yu'naak, ojonaq chik re', soljonaq chik re' haaw. Re' haaw ra', ma' Cipriano Morán Caal rib'ihnaal, ajaab'ees ra', peet k'achareel taqe. Chipam re' mehq'iil ira', re' maam ira', re' riq'or weh ru', re' chi reet naxook pan Quul, ru'um reek chi re' ayu' pan taq ichee' najtir q'iij, nkiik, naxichalik taqe aj kamanoom, q'e' la' nimaq chee', k'om la' taqe re' quul chi naah taqe chee', re're' til k'om re' taqe quul, nkiriq'or roklik, sut wilik re' taqe quul, re're' wilkeeb' nah taq chee', nkiriq'or ajaab'ees, xik'ulik taqe cho re' nimaam, nkiriq'or weh ru', chi taqe nituut ar xichalik ayu' pan Kaq Ha', pan tinamit, nkiriq'or, San Cristóbal, Alta Verapaz, xa xik'ulik loq, wilik jenaj qajunija'eel aj B'eleju' wilik ayu', nkiriq'or, re' i maam ira', re' chalik B'eleju', y re' tuweey, re' haaw ra', pues, riq'or wiin chi ti Rosa Q'a'l, nkiriq'or roklik, y re' taqe ma' Marcelino Calel, re' taqe ra' peet k'achareel, k'ulik cho reek re', riq'or wiin ma' Juan Calel, nkiik, kichaaq' chi kiib', xa je' re' rik'amarik kiib' ka'n cho, nkiik, k'ulik chik loq taqe kijunija'eel, re' taqe ma' Emilio Morán Walim taqe, ch'iil taq Alberto y ma' Pablo Lem Morán, kichalik B'eleju'. Raaj riq'orom chi xa kiib' wo' xi'el chi wii' taqe k'achareel ayu' pan Quul, nkiriq'or, xa b'ixineel la' naxichalik ayu', xkichop re' jenaj nchi finca re' La Campana 1, re' ayu' pan Quul, nokik chipaam re' jenaj nk'al na cho chi xkitoq'aa' ka'nam, kilom riij riloq'oriik ak'al, je' ru', re' likoj wi' hoj ayu' yu'na reh nchi rak'aliil re' La Campana on Nah Talaan nqaq'or reh, re' joq najt chik joq ye'aab' joq ayu' joq pan qik', re're' nchi kire' ch'ihk joq re' riye'aab' re' pan Quul, ayu' joq chi qehkeen. Ayu' niik' re' taqe qak'ula't, nki a'n ajaab'ees, xinwilow hin ko xik'ik jenaj pajool, ayu' xik'ik taqe kuk'ula't koq ayu' koq, je' ru' riye'aab' wili, riye'aab' Nah Talaan, pan kaxlan q'orik La Campana 1 rib'ihnaal, wilik chik je' jenaj part ayu' je chi juntar La Campana 2, jenaj chik ak' ak'al kiloq'om, re're' yajaal re' tinamit aj Campana wilik chipaam, yajaal wilik La Campana 1, yajaal aj pan Quul wilkeeb' ayu' La Campana 1, re' ju' pan Quul ko pan qik' chik wilik joq ayu' joq re' wilkeeb' joq k'achareel ayu'. Je' re' riq'or re' imaam ira' roklik chi je' wili k'ulik qa'n cho, nki re' imaam. Re' b'eeh, pues, re' xkitz'aq taqe cho qamaam qati't b'eeh ko nchal ku B'eleju', nkiriq'or qeh, k'axik cho ik'ik, q'e' taqe chikop, nkiik, ayu' re' b'eeh wilik ayu', re' nooj pan tinamit, nkiik, ayu' niik' joq ayu' joq pan Watalon, nki, ma' re' ta ayu' niik' joq chinaah ma' laj b'eeh yu'naak, no, ki'iik' joq chinaah re' ma' laj nim laj tonel re' ye'aab' ha' re' xka'n reh, re' tuun nqaq'or reh, ar nkikut kiib' ki'ooj toq, ki'iik' toq Chi' Taam, nki taqe, ar ponik nka'n ar, ayu' Chi' Yuuq', ar kipoon ar ki'iik' ma' najt ta xiyew, kipoon chi riij re' q'omb'al ar pan tinamit, je' re' ponik nka'n, nkiik, ar ki'ooj, nooj ka'n taqe cho kiloq' ar pan tinamit, ar ki'ooj aj B'eleju', ar ki'ooj chi'nchel ayu'. Raj q'orom yu'naak, pues, k'ih chik taqe k'achareel, xa xib' wo' taqe chik k'achareel xik'ul ayu', nkiik. Y re're' najtir cho q'iij re' nk'ul pan nik'ux riq'or wiin hin ru', najtir chik ki'ooj taqe kinimaam, nkiriq'or wiin, najtir chik ki'ooj, ojonaq taqe ma' nik' 40 haab', nkiriq'or, re' taqe yu'naak kajlik wach re' kihoj ki'ooj na' nka'n kiloq'. Re' taqe haab' ik'inaq cho wii' noq chi ma' ja'xta ma' laj b'eeh ayu' joq pan qik' re', pan Saq Ha' nqaq'or reh pan qapoqon. Ar nooj ka'n kiloq' ayu' Chicamán, ki'ooj toq ayu' Uspantán, y re' taqe yu'na ma' re' ta chik pan tinamit San Cristóbal, xe'elik cho ar naah chi juninaq haab' o junk'ahl haab' elenaq taqe cho pan tinamit. Ru'um chi wilik chik b'eeh ayu' je Chicamán, ar nooj ka'n taqe cho kiloq' taqe, nik' pa' nimaal wilik kik'aay, nik' pa' nimaal chi jariik nka'n. Wilik rikab' haab' kip'ut wo' chik je ojik taqe tinamit ayu' k'achareel, loq'ool ayu' k'om chi ar Tactic, ar kiponik ar yu'naak, xa eliik ru'um chi re' b'eeh wilik chik, xa ju'jun chik ki'ooj taqe Chicamán, y je' wo' wilkeeb' wo' taqe ch'ihch' yu'naak, je' ruuk' ki'iik' je ki'ooj Tactic ru'um chi ma' najt ta, y wilik chik taqe kiloq', xa suq wach tz'aqil, nim chik re' tinamit Tactic, nka'n taqe k'achareel, ma' xa re' ta pan Quul ki'ooj ar, re' taqe aj Talaan, ki'ooj aj Wach Lima, aj Wach Ooj, aj Uyuuq', aj Pan Nociento nqaq'or reh, ki'ooj wo', ki'iik' wo' taqe aj B'eleju', ki'iik' taqe ju'jun oq re' taqe aj Rab'in nqaq'or reh, re' taqe idioma chi ki'ooj taqe, ar wo' chik chi' kip'utum je ojik re' taqe aj tijineel chi kojik pan taqe nimaq tijinb'al, ar chik chi kojik ar, ayu' Kob'aan, raaj riq'orom chi re' loq'laj b'eeh rib'an wo' chik taqe kipahoj iib', rib'eeh je Chicamán ma' holohik ta, kiyo'jik taqe tinamit y ayu' je ak' b'eeh taqe, y tareet taqe, uri re' je' ar ki'ojik taqe k'achareel yu'naak. Pues re' qahaa', wilik qahaa', xa re' ma' re' ta k'acham ha', jenaj re' to'b'anik re' decreto o acuerdo gubernativo wilik qeh hoj, re' hoj komonil ayu', re' pan Quul, Talaan ch'iil hoj ayu' hoj aj Pan K'im, Plan Grande nqaq'or reh. Re' acuerdo gubernativo re' rib'an firmar re' ajab'esil re' taqe ik'naq cho wii' pan año 2014, rikoj pa riman chi narina'an mahnik oq nech'oq kamanik ru'um reh re' ma' laj ha' re' lik oq ayu' pan qik', re' rib'ihnaal re' represa Chixoy nkiq'or reh, ar taqe re' wilkeeb' taqe k'achareel re', wilik re' 33 taqe k'achareel jariik kitanik chi naka'nam chi ritiq'mijiik nech'oq re' taqe jot'ooj ka'n cho najtir q'iij, wilik ha' riyeeb' re' Banco Vida, wilik taqe nimaq taq tinacos de plástico riyeeb' 2020, 2021, wilik wo' mahnik re' k'acham ha', xa re' ru' maj ku pan qik' taqe wilik hoj, re' nooj qasik' noq chi ma' nqik ta chik cho loq'laj jab', yu'naak xa nqak'ul ti qahaa' chi chii' taqe paat. Chi riij taqe tijinb'al, ayu' wilik, tiyoox reh qAjaaw, wilik nivel preprimaria nkiq'orarik reh, re' taqe peet tijinik, wilik ayu' nivel primario, wilik wo' ayu' nivel básico nqaq'or reh, re' taqe qalkooj chik toq chipam chik taqe to' roox q'aht re' taqe tijinb'al, wilik wo' q'omb'al, wilik jenaj q'omoneel reh chi reh re' pan Quul. Ru'um reh acuerdo gobernativo 2014, xa re' la' re' q'oom ma' til ta wilik. Wilik wo' ayu' kaxlan q'aaq', día del mercado, taq viernes, ki'ooj taqe bus, ki'ooj taqe qas qachaaq' loq'ool, aj B'eleju', y ki'ooj wo' pan taq jueves, ki'ooj pan taqe domingo, ki'ooj ri sábado, Tactic ch'iil pan San Cristóbal Alta Verapaz loq'ool. Re' hin k'amol naah tijinb'al ayu', director nqaq'or reh, ntijej hin re' rikaj haab' re' nivel primario hasta ruwaaq, xib' taqe q'aht, oxib' grado ntijej, re' raaj q'orom de cuarto a sexto, kurman re' qapoqon, nqayeew k'uhtanik pan qapoqon, rik'ul qawach y ma' nqaaj ta chi ninsahchik, nqayeew riloq'il wo' qapoqon, nqayeew wo' riloq'il taqe re' kiwii' taqe qatuut qajaaw najtir q'iij, re' wilik ne, re' mahnik, no'jb'alanik weht'alim chipam re' yuq'ul qatinamital pan Quul, ntiyoox aweh taq. Re' nib'ihnaal i neh ma' Félix Laj Jalal, re' i b'ihnaal qab'ixb'aal Pan Tap, San Luis Petén. Re' taqe qamaam qatiit noq xik'ul loq i keh najtir q'iij, xtiwilik pa la' tap ayu', ru'um re're' xkikoj reh Pan Tap i ab'ixb'aal wili. Kinkamanik chipam i ab'ixb'aal Chacté chi k'uhtum k'uhtum. Wilik chu'nchel, lik i primaria, lik básico, wahq'eq, lik taqe re' aj k'aay, wilik taqe oq'omom wo' hoq, 150 chi paat lik ayu', k'achareel como 200. Antonio ayu', wilik i tap ayu' najtir cho q'iij, re' taqe peet patineel, lik xikimik, lik k'achalkeeb', lik xi'ooj, lik wii' ponoq pan chi wih'ik wii' plantel ayu', ma' naht ta i Naranjo, ar lik xi'ooj ar, lik k'ul kich'aq kiib' taqe patineel. Wilik chee' raj chee', nimaq ab'ixb'aal, ayu' lik pa raj chee' lik taqe b'aatz', lik taqe miik. Ayu' ko' hoj ma' k'ih ta, hoj lik na jeno' como 15 na, o 18 na taqe najtir patineel ayu'. Ayu' wii' nimaam chu'nchel. A la 86 nk'ul loq ayu' hin, la 90 oq' apatinik ayu'. Re' nb'ihnaal i hin Rosa Lidia Jacinto Caal, ayu' pan aldea Patap, caserío Cangrejal, San Luis Petén. Ayu' hoj tz'a' ixin, a xohkrik chik reh. Re' nkapaaj i hin, si kuriman nkitijuj keh xa ayu' nqak'ul qiib', xa ayu' nqaq'orej qiib' chi qaq'orik pan qaq'oral. Ho' nqa'n tikej ab'iix, tikej kinaq'. Ho' jarik pa' kamankil pan chi a' koq. Hoj hora taqe jariik. Re' ichaaj, re' muuch', re' mahk'uy, re' taqe ke'rke'x nkiq'or reh po' riij chee' re're' k'uxarik. Isaías Laj Jalal, ayu' kinkamanik pan ab'ixb'al reh Poqomchi' reh Pan Tap, caserío El Cangrejal, San Luis Petén, pa rooxaab' reh tijnik reh primaria. Nqak'uhtaaj keh ha'lik wo' i nqareq chi riij chipaam i tijinb'al, lik wo' taqe ku xqachaaq' aj nqak'uhtaaj keh ha'lik wo' i nqaq'or ayu' chipaam i qab'ixb'al reh Pan Tap. Re' hin ayu' xinasjik chipaam i ye'aab', xa re' wo' hin nyeew ayu' taqe wihch'iil aj kaxlan q'orik taqe. Awach wo' taqe aj hoj aj Poqon, nqaq'or wo' qaq'orb'al, ha' pe' ayu' nqak'ul qiib' pan tinamit, ma' nqaq'oreej ta qiib' pan kaxlan q'orik, hoj wo' aj Poqon, nqa'n wo'. Re're' wo' qaq'oral, re're' wo' re' nqaq'or, nqayeew rehtalil qiib' awach hoj aj Poqon. Kurman i qaq'oral awach wo' hoj aj Poqon, nqak'uhtaaj reh qaha'lak'un, chi wo' risahchiik, ma' xa ta re' q'oral reh Poqomchi', wilik wo' taqe q'oral, chi wo' risahchiik ma' q'orarik wo' keh taqe ha'lak'un. Re' hin, chipaam i qak'achariik, q'uhtunib'al, nib'an laj nutuut, mas ta wo' ti wajaaw, nib'an laj nutuut, xooj ruuk' i rajaaw ar Kuykeel, ar Kuykeel xinasjik i hin, xoqaj chaloq, xa pan tinamit, xowik i barrio San Jacinto, xoq'axik ayu' i Chamchee', Chamchee', xooj wo' chik Kuykeel, xooj patinoq ar, chu'nchel reh ta wehk'een, re' nib'a'il xa chu'nchel wo' rib'an, xorik'am chaloq wo' pan tinamit wo' chik, tuut nib'an laj nutuut, xuloq' jenaj sa rukoral pan tinamit, qatz'aq qapaat pan tinamit, qatzuq'a' patinik pan tinamit. Como re' Dios q'e' atoob' wuuk', xukitalaj noq chipaam i nib'a'il, pa' li kin wii', xiyeew i ye'aab' wili, Colonia San Juan, nuloq' i ye'aab' ruuk' i Pablo García Toledo. Entonces, re' hin i como Florencio Aca nub'ihnaal hin, q'atoj k'acharik ayu', pero ma' eta Colonia San Juan i b'ih, pan peet chaloq i ye'aab' wili, chi wach saqkaq' nkiq'or reh. Ayu' wili, ma' xa saqkaq' naq ayu', ma' saqkaq' taqe wilkeeb' naq ayu'. Noq qayejaa' i colonia wili, como re' hin nicomité, npoon nib'an i solicitud ruuk' gobernador, entonces re' gobernador xipahqaaj weh chi b'ih taq kat wii' al Guayabillo, jarub' metro ruuk' i tinamit. De la carretera hay como unos 700 metros que pertenece al Colonia San Juan. Re' qacolonia ar tuq'aa' cho loq chi Wanseb'. Xa re' qajik re're', chukan tinamit nib'eh, re' qapahqaam i qab'eeh. Rikab' nuq'or hin chi ayu' wach saqkaq' nq'or, pero ya después xchalik i gobernador xukanaa' como Colonia San Juan, que chu'nchel taqe ehcham ye'aab', chu'nchel Juan taqe peet ehcham ak'al ayu', re' ma' Juan Cantoral. Y después de Juan Cantoral, q'axik i ma' Wank'im. Después de ma' Wank'im, xik'ik i ma' Juan Buenafé, xik'ik i re'. Ma' Juan taqe k'inaq, ru'um i kanik chi como Colonia San Juan. Jenaj nuka'jaa ayu', ma' Wank'im rib'ihnaal. Chalik reh xub'an notificar i ruye'aab', xuq'eej je taqe cristiano chi k'ahaam, xupahqaaj weh jarub' ta naq nqa'n wii' k'aay, nki weh. Tal vez nina' na'n chi 100 i k'ahaam, nki reh. Y xokik na jeno' 20 personas, konik chupaam i ruye'aab'. Ruuk' i 20 chi cristiano re're', qatuq'aa' kamanik i hoj, nutuq'aa' kamanik, tiij qapahqaam i qaayuda kuuk' taqe institución. Pero jenaj i jaaw xqutob'eej, hoj Kob'aan, hoj chalik, a los 2 años xchalik i qaayuda, qatuq'aa' kamanik ruuk' qahaa'. Institución re' Fonapaz xqutob'eej, Unifar xqutob'eej, Municipal, xqa'n i kamanik i hoj. Y re' chupaam i tiempo re're', re' chik hin presidente comité. Qatuq'aa' qa'n seguir i kamanik, xokik chi presidente i wak'uun José Leonardo. Qa'n solicitar i qab'eeh, ti qaloq'om i qab'eeh, ti qayejaam i qab'eeh, porque ma'xta naq b'eeh, xa k'isa b'eeh naq ti kinb'ehik wii' hin, xa witkeel nawil, pero ya que hoj xojmoljik ayu', entonces jotik xeloq, xa hoj qayejaa' i b'eeh re', qayeew chi korik taqe b'eeh re're', hoj koljik chu'nchel re', ma' xk'ul ta kik'ux taqe ka'jaa, wilik taqe sab'sab', taqe puk' puk' ra'an, qayeew chi korik hoj. Después de eso, xk'uloq ayu' i Conde, entonces qa'n dividir qab'eeh, entonces qayeew riparte i Conde, y qayeew i qehoj, aj nik' i qehoj, chwach riparte i Carlos, ar nik' i qehoj naq. Ar re' b'eeh re' loq'al chu'nchel, chu'nchel loq'al reh Wanseb', y apenas xoriksaj cho loq reh, qatoj reh 3000 quetzal, qatoj reh k'isa b'eeh, chuq'ik cho wii'. Después ma' xb'an ta cobrar quuk' cho junpach, entonces re' ma' xkahn ta ruhaa' reh, re' taqe Daniel Coc, re're' xb'an i vaina taqe aj qasik, re' wilik kihaa' keh, pero ya después pan re' chik je' wili weh, como ma' xkahn ta chik kitob'il, ma' xojkitob'eej ta, entonces je' re' ma'xta kihaa' keh, je' re' nimaq ta derecho keh chi nankipahqaaj kihaa'. Oq cho ruuk' i kamnaq i ma' Ric Poh, re' vuelta, re' xqapahqaaj reh b'eeh pan k'aah, xuyeew qeh, hasta xutz'ap i qab'eeh, xukoj ocho hilos de alambre pan b'eeh, ma' xuyeew ta qab'eeh. Xuketelaj chi Casilda Poh, xuyeew qab'eeh 1 metro reh pan qajik, re' ar ti nqak'ar je pan 1 metro chi b'eeh, ar nqak'am qahoj, xojq'axik pan tribunal. Je' wo' reh, q'axik wo' pan tribunal i kamnaq Ric Poh, entre licenciado, licenciado, kituq'aa' pleet, chalik hoj, hoj Kob'aan pan Gobernación, wiloq chi qachilak, nk'ulunoj, nooj pan Gobernación, nk'ulunoj chi je', nooj. Después xq'or: ¿Quién es Lencho Ac aquí? ¿Quién es Lencho Ac aquí? Man chaq'ej ta, nik' chi niwan, man chaq'ej ta. Con oq'uhtin nik'ux, ¿quién es? Yo soy, licenciado, nki reh. ¿Desea algo?, nki reh. Usted es el que anda peleando conmigo, nki reh i licenciado Pelayo. Ah, no. Usted siendo mi licenciado, usted anda peleando conmigo. Tzaj cho nuescritura. ¿Y esta firma quién es? Licenciado, ¿de quién es esta firma? ¿No es usted me reveló mi escritura registrado? Usted es mi licenciado peleando conmigo. Usted es el que anda peleando conmigo. No soy yo el que estoy peleando. Usted sí me anda peleando conmigo. Esta semana vamos a abrir el paso. Vamos a abrir el paso, no tengas pena. Je' re', día jueves, ku kiyok' alambre, kiyok' taqe alambre, re' ocho hilo, ¿verdad? Kiyok'. Y como re' ha' juez, juez primera instancia, entonces xchalik re', entonces xook cho rib'eeh. Noq después, re' keh kamnaq ma' Antonio García, qapahqaaj reh naq riyew qab'eeh, nen niyew ab'eeh, nki, nen niyew ab'eeh. Jarub' metro taq nawaaj, nki qeh, nqaaj 3 metro. Hin naq taq nusij aweh, xa re' la' wilik wo' ti nunehsej hin, ma' je' ma' eta taq nusij aweh. 2 metro taq nanik'ayem aweh, 1 metro por 30 metros de largo, nanusijin taq aweh re'. Por 3000 quetzal xuyeew qeh i señora. Yeh naq xojk'uloq cho ruuk' Wanseb', 3000 xk'ayij wii' qeh i Wanseb'. Después re're', xojk'uloq ruuk' i tu' Modesta. 3000 quetzal xyew qeh tu' Modesta. Pan tiempo re', re' chik i Nayo presidente. Toj i Nayo 3000 quetzal, pero ma' xb'an ta firmar i tumiin re', 3000 ma' xb'an ta firmar. Re' la' xuyeew paso, xuyeew i paso, pero ma' xb'an ta firmar. Después de eso, kitz'ap i b'eeh kuuk' ma' Arturo, i nooj ruk'isb'al winaq, kitz'ap i b'eeh chi junpech, ma' aweh ta chik nooj kik'al. Chalik i tu' Modesta, xuk'am cho licenciado Guatemala, jenaj k'isa maam. Tons k'uloq ayu' i licenciado re', xuq'or: Soy yo el que mando, nki licenciado noq k'uloq ayu' pan Pero chipam i tiempo, kimol kiib' taqe winaq, como 60 chi winaq kimolom kiib'. Taqe winaq kejeleen kibote, pero xa kich'uleen chi gasolina kibote, ma'xta gasolina kuuk', xa kich'uleen chi gasolina. Los que mandamos somos nosotros, el que viene aquí a mandar, xa taqe chu'nchel i winaq. Ma' ko ta xq'orik i licenciado. Ma' chi xb'an reh, xooj, ma' ko ta xq'orik, xmol je b'eeh. Xk'ulaj kanik pan q'ab' i tu' Modesta. ¿Has firmado los 3000 quetzal, señora?, juez. Pues no, pues ahora fírmelo. Xb'an firmar 3000 quetzales, entonces kanik libre qab'eeh. Xojk'ulik ayu', entonces xb'an korik i b'eeh chi korik. Akapaj, junchel i hoj ayu' pan colonia, xkapaj chi nawil engranaje. Kutoq i k'otoj jul, y chipam taqe k'otoj jul, wii' jenaj k'axkilal, porque xa jenaj aj kamanoom muqik naah pan ak'al, ma' reh ta ma' ti kimik, kanik como a las 9 de la mañana, xkuy jenaj q'iij ar i winaq, xelik casi a las 6 de la tarde, qa'n ganar rehtesjik, ma' kimanlik roq q'ab' xelik. Xooj ru'um pan hospital Hilario, Hilario rib'ihnaal. Entonces re're' nuqa'n cho taqe engranaje. Je' re' noq korjik cho qacolonia, wilik na jeno' como 300 habitantes. Re're' chu'nchel Caserío San Juan rib'ihnaal.